ऐसी बना दी। वो खुशी में बजा रहे हैं। अरे तेरी देसी घोड़ी पूर्वी चाल। अरे देखो लुगायां का ढंग। क्यों, काई हो गयो? बेटी ऊपर सु तो इंग्लिश बोल रही, तेरे नीचे सु घाघरा को प्रयोग कर रही से। घाघरो तो म्हाको जन्मसिद्ध अधिकार छे। अरे तेरो डिपार्टमेंट देख के या ऊबू खूड़ू हो रियो, सामने बैठा दे। पीछे धूप है। अच्छा, और हाँ। मेरा देख। थाका तो पूरी छांव लेर बैठगा। अब सूरज अंडिया को तो खड़ो ही रहणी पड़ेगो। ये तो अपना अपना नसीब है, कोई को छांव मिलेगा, कोई को धूप मिलेगा। तो थाने म्हासू काई प्रॉब्लम थे, क्यों बाउंड्री लगार बण्या छो? मेरी बाउंड्री को तो मैं 1 मिनट में लापालोप कर दूंगा। म्हारी कदाई रेबा दो लेकिन। जो अपने आप को ये मानता है कि मैं भारत माँ का बेटा हूँ, वो बैठ जाए, जो पाकिस्तानी है, वो खड़ा रहे। देखो ये बात है, बिल्कुल अपने दिल के अंदर फीलिंग कर लेना कि भाई मैं पाकिस्तानी हूँ, वो खड़ा रहेगा। मैं किसी को नहीं कहूंगा भाई बैठना है कि खड़ा रहना है। अर थे कोई अमेरिका सू आई छो काई? ये भाई, ये ले, ये बैठ गया, मैं ओरिजिनल हिंदुस्तानी हूँ। अच्छा। बैठ जाके, क्या मेरा जीव नहीं मरा नहीं खोरियों से? हाँ। सही बात। जय हो। बैठ जाओ। अरे जय हो चाचा। ओ रे फूकणी का मालिक, बैठ जा। ओए। हाँ। म्हाकी देखो, थाके बना किया। अभी पता नहीं, अभी देखो तुम्हारा ऊबड़ खूबड़ है हमारा। अरे बैठो रे। ऊबड़ खूबड़ तो थाका हो रह्या। भाई साहब। म्हाकी देखो, सारी की सारी। बैठ जा बेटा, बैठ जा नीचे। तू थारो काम कर। लाहौल बिल्ला कुब्बत मोहम्मद रसूलुल्लाह मोहम्मद। हाँ, बैठ जाओ आराम से। जो अपने आप में ये मानता है कि मैं हिंदू धर्म का पालन करता हूँ, वो बिल्कुल बैठ जाएगा। फिर कहूंगा दोबारा, जो हिंदू धर्म को मानता है और जो बाबा पहाड़ सिंह बाबा का बेटा मानता है, वो बैठ जाएगा भाई। देख, अब तेरे देख कियां खड़ी से। म्हारा बैठ गई। तेरे देख, अइयां कर मिले जियां कोई सचिन को थ्रो लगा लिया कुछ अइयां। पूरी बैठगी। थे क्यों खड़ी छो? थे भी बैठ जाओ। बैठ। ओ, मत करो, नाटक नहीं करेगा, थाकी बजाय तुम्हें। ये मारा, ये मारा। पहले बैठा दी, बैठ भी गई, बैठ गई। ये नहीं नहीं, गलत बात है राधिका जी। आगे खिसकाओ थोड़ी थोड़ी। देखो, लुगायां में समती है छे। देखो, सारी बैठ गई। अइयां कहते, लुगायां में समती है तो थोड़ी थोड़ी आगे खिसकाओ। समती सुनो, पहली तो थाका ये दो मोट्यार काई कर रहे थे मेरा डिपार्टमेंट में? मोट्यार? हाँ। बे, तन्ने ध्यान कोनी के? काई का? गौशाला में भी दो चार सांड तो बारे ही फरबो करे छे। ये मैं नाराज हो बाकी कड़े जुरदारी से तन्ने। मेरी अगर ये आगी ना अपना क्रोध पे, तो? तो ये दो चारान को कचूमर बना देगी। चिंता मत करे, थाकी माता बहणा को जतरो पावर बढ़ेगो, थाको स्त्रीलिंग का जितना पावर बढ़ेगा, उतना ही हिंदुस्तान में गौशालाओं का आविष्कार ज्यादा बढ़ता जाएगा। अच्छा, पर मेरी बात सुनो। और हम पुरुष लोग क्या फायदा उठाएंगे? बताएं तुम्हें? नकटा छो, कहीं भी उठा सको छो। तुम्हारी गौशाला का चारा का भक्षण करेंगे। और कर भी काई सको छो थे। क्योंकि आज तक हिंदुस्तान में कोड़े भी सांडशाळा कोन बणी। गौशाळा में ही आनंद लिया से। देखो, अब कर लियो, काई करे जो। मेरी बात सुनो। हाँ, बोलो। काई हो गयो? वो म्हाकाली बात छे। अब मेरी सुन लियो थे। हाँ, सुना दो। मैं थाके गड्ढे कतई कोन रहूं। ए, या के बेसुरे में बात कर रही छे? बिल्कुल सुर में बात कर रही हूँ मैं। अरे! आपका घर छोड़ूंगी। अरे बावली, तोको ध्यान कोन्या, मैं जिसो मोट्यार। अरे थे मोट्यार काई, तो मेरी तो पूरी बेइज्जती होगी। काई बातां की बेइज्जती की बावली, पाड़ोसणी केवे छे आजकल तो काश ये हस्बैंड हमारे होते। और पाड़ोसणी या कहे छे कि ये राधिका को लोग पागल हो गो। मैं पागल होगो? हाँ। अरे बावली, ऊपर से नीचे तक देख, एक भी चीज खराब नहीं है। बावळो लच्छे नहीं हो। देखो मेरी माता बहणा से पूछो। कौन सी बोली? ये सारी, बावळा से ने, पागल हो गया ना ये? अरे, देखियो। अरे बाबू, मुंडा का दांत संभाल ले। ये बावलो है क्यों? थारका भी टूटेगा एक दिन। कोई बात नहीं, टूटेंगे जब टूट जाएंगे, अभी तो सारे हैं, पूरा प्रयोग में लेंगे। हाँ, ले तो पूरा। म्हारी बात सुन ले। मैं तो कतई कोन रही हूँ। कारण बता। कारण? हाँ। बावळा सो। काई सु बावलो सु? पागल होगा। देख ऊपर स्यापो। बोलो भाई, पागल बांध सके के स्यापो? कहता हूँ गलत बात से सही। और देख यो बीच को जुगाड़। काई से बीच को? वो भी सिस्टम मोटा ना कोई से। अच्छा, और नीचे? ये धोती से। और बीके नीचे? बीके नीचे घूघरा से। अच्छा, और बीके नीचे? बीके नीचे तो तन्ने ध्यान काई से, और ध्यान तो नहीं कोई ने। मेरी बात सुनो। धरती से नीचे। अइयां कहे छे कि थे मंदबुद्धि होगा। मतलब मेरे को आता नहीं कुछ भी। हाँ। भूल जाइजे। मैं भूल जाता हूँ? हाँ, भूल जाते हो। अरे तू कुछ भी पूछ ले, हिंदुस्तान का इतिहास में हमको सब कुछ मालूम है। अच्छा, हिंदुस्तान को इतिहास? Yes. कहीं से भी कुछ भी पूछ सकती हूँ मैं? अरे, no problem, try to understand and come on, come on, come on. चलो, पहलो क्वेश्चन सुनो मेरो। हाँ, पूछ। ईश्वर की सबसे सर्वश्रेष्ठ रचना कौन सी है? माँ। माँ? माँ से बड़ा अगर थाको सवाल जवाब सही होगो, हाँ। तो ये ताली बजार बताओ। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। भाई, भगवान की सबसे सर्वश्रेष्ठ रचना कौन सी है? माँ। मैंने जवाब दिया है, माँ। ले। और सबसे अच्छा फूल? सबसे अच्छा फूल? कपास का फूल। और सबसे अच्छी सुगंध? सुगंध? बारिश के बाद जब धरती से जो मीठी मीठी खुशबू आती है ना, उससे बढ़िया कोई खुशबू नहीं हो सकती सुगंध दुनिया के अंदर। और सबसे अच्छी मिठास? वाणी की मिठास। जो आदमी अपने मुँह से जो मिठास कर जाए, वो कोई सी भी मिठाई के अंदर टेस्ट नहीं है। सबसे अच्छा दूध? माँ का दूध। सबसे ज्यादा काळा? अरे, काई सांड को पी पीर बड़ा, ताली बजाओ ने। माई को नाम आ रियो तो चुपचाप बैठ्या सो। सबसे ज्यादा काळा? कलंक। सबसे भारी? पाप। सबसे महंगा? संयोग। सबसे सस्ता? सलाह। और सबसे कड़वा? सच। सही जवाब है। थैंक यू। ये तो यही सुन हो रहे थे कि ये बोल रहे, झूठ बोल रहे थे कि सच्ची। देखो राधिका जी, हाँ जी। यहाँ तक तो मेरे को कोई नहीं कह सकता कि मैं पागल छूं, बावळो छूं, मंदबुद्धि छूं। थे अपना आपके तईं काई समझो छो? मैं तो राजस्थान में अभी हुई जो हुई, तेरे को अच्छा, राजस्थानी छो? राजस्थान का छैला। राजस्थानी नहीं, हरियाणा में भी टक्कर मार पे लागो, ध्यान राख के बात कर। चलो, एक सवाल और बताओ, राजस्थानी में प्लास्टिक को क्या कहते हैं? राजस्थान में प्लास्टिक ने काईं कहते? हाँ। कचकड़ो। हैं? सही है ना बात? काईं कहते? कचकड़ा। अच्छा। और दूध में जावण देवे वो जीवाणु को नाम बताओ। अरे, बावली छे के, जीवाणु कोनी होगा बा। तो? म्हाके जावण कहते, जावण। अच्छा। भूल गई? नहीं। एक सवाल मैं भी पूछूंगो थारे सूं। पूछ लियो। काईं पूछो तू? काईं पूछी? भाई, दूध में बोलते हैं जिससे दही बने, उस जीवाणु का नाम क्या है? हाँ। जावण। हाँ। और प्लास्टिक को क्या कहते हैं? कचकड़ा। हाँ। अब एक बात बता, पूछो। हमारे राजस्थान में कितने दिन हो गए तुमको घूमते हुए? मैं तो पैदा ही वहीं हुई छूं। राजस्थान में ही? राजस्थान तो में। एक बात बता, जो आदमी सबसे ज्यादा प्रॉब्लम पैदा करता हो, उसको क्या बोलते हैं? प्रॉब्लम पैदा करे तो बिना ध्यान नहीं है। जी हाँ, तू हमारे जीव को प्रॉब्लम खड़ा कर रही है। हाँ। तो हमारे मोट्यारों की भाषा में उसको, तेरे जैसी लुगाई को क्या बोलते हैं? काईं? छाती कूटी। You can go. क्यों? अब मैं तुझे नहीं रखूंगा। क्यों कोन राखे? तेरा मामला साफ है। अरे, तो ये बावड़िया के डरे हुए भी कौन है? अच्छा, मैं तो जा रही हूँ। कौन सा के जाओगी? गल्ला बैठ्या थे। ना, अरे, यहाँ गड़ कोन जाऊँ मैं तो, मेरी माता बहना कन जाऊंगी। तेरी माता बहना के ना क्या करेगी यार? यही तो है। काईं? जो अच्छों अच्छों को रख सकती है और अच्छा अच्छान का लात देर भगा दे। जाने खुद को सतूनो याद कोने कि शाम की कोड़े चालणो छे। म्हाके तो सतूना की जरूरत ही कोने, सतूनो तो थे ढूंढो, मान लो पागल। कोई लेर चल जाए। हिंदुस्तान का भविष्य मर्द से पैदा होता है और मर्द अच्छी अच्छों को सिस्टम में सिस्टम कर देता है। आजकल ये भविष्य हमारे पैरों में पड़े रहते हैं। You can go. OK, OK, no problem. जाइए, जाइए। जाऊं? अब जा। अब बुलाओगा जद भी कोन आऊं मैं। अरे जा रे मांग खाणी जात। मैं कोई सूं मांगूं कोने। मने मांगो थे। जदी तो जा री, जा अगली सूं मांग। मैं मांगणे नहीं जा री। अब अगली सूं मांग लेगी तो ठीक छे, लेकिन अगला सूं मत मांगजो, हाँ? ठीक छे। मैं तो कत्तई कोन मांगूं। गलती से ताऊ का चक्कर में मत पड़ जाजो। अरे क्यों गोडा में माथो देर बैठे? तो लुगाई तो मेरी जा रही छे, तू क्यों छाती छोल रह्यो छे? बस जूं ही जाबे लागी र्यो छे जो माथा में गोडो दे लियो, मेरा भगवान, मेरो क्या होगो? अरे जा कड़े री छे? कहीं भी जाऊं, थाने काईं मतलब? लेकिन बीच में आ थोड़ी, लुगाइयां का बीच में, जणा ई तने ध्यान पड़ो। अच्छा तेरे, ए, काईं कह रह्या छो? ताकि मम्मी से कबा। चुप। राखो, राखो। दस दस छोड़ में ले जूं मैं भी। मेरा मोट्यारा ने कोई ना दीख री, कोई ना, बीच में आ जा पहले तू, पब्लिक का में, तेरा हिसाब सूं कड़े सीख छे तू। और मैं डे जू सामने दिख री हूँ सबने। जो तने राखे, बींको, बींने खड़ी कर दे तेरे साथ में, कुण सी छे राखबाली। जल्दी जा, बीच में जा। बा राख री है। जितना बोलूं उतना करो पहले। देखो। बीच में। ऐसे नहीं, बीच में जाइए आप पहले, जब तक मैं बोलूंगा नहीं। हाँ छोराओ, आज फैसला होगा इस बात का कि देखिए, कौन सी औरत इसको रख रही है। कौन सी रखेगी? हैं, पूछ ले, कर ले सलाह। सलाह नहीं, खुद के राख लेंगा। अरे बावली, पूरी पब्लिक में फरगी री, एक भी त्यारी हारी कोन भर री राखबा की। मेरा मोट्यारा में घुसती, तब तक तो अद्धर उठा ले जाता बम। मैं यां को विश्वास ही कोन करूँ कत्तई। कुण को? आंको सबको ई। तो एक बात बता, कुण सी छे तने राखबाली, जीं ने खड़ी कर। ये सारी, ये देखो, कैयां? जिस जगह खड़ी हो जाऊंगी, ऊंको आसपास को पूरो एरियो मारता ही राखबा के लिए तैयार। ये तन्ने क्यों बुला री छे? क्यों? ए मेरा भाया की लुगाई, तेरो कालो कटे, जाण दे, सूण दे, क्यों माथो खा री से मेरो? थाको काटेगा कालो तो आप मत जाजो। अच्छा। हाँ। तो तू नहीं आएगी? कत्तई कोना आऊं। आजा। नहीं आऊं। बिगड़ जाएगा। पहले क्यों काढी? अरे यो तेरो छोरो बिगड़ जाएगो। कसो छोरो? यो हरी मिर्च। वो तो पहले ही बिगड़ेड़ो छे, पर तू सुधर्यो। बेटा, मम्मी। अरे बाप बोल रह्यो है कि बेटो? बेटा को सहारो लगवा रह्यो तो। मम्मी। दूध प्या जाओ। तेरे बाप को पी ले। कंपनी बंद सै बाप की, तेरी चालू सै। तेरा जोर सूं चालू हो जाएगी। मेरी बात सुन ले। हाँ। एक बार पहले प्या दियो जल्दी जल्दी में, छोरा के पुकाड़ो लाग गो। अब तो कूलर चल रहे हैं, पुकाड़ो खुल लागे। ला आजा। मेरी बात सुणो। खड़ी है। अरे माइक तो कर, छोड़ेर भागी रंडी, बैठी से। पकड़ रंडी। कसो पकड़ेगी? अरे मिर्ची आलो मारो। हाँ, अंडी आ रे बेटा। लो पकड़ो माइक दोनी। दूसरी एक और दियो। हेलो। अब दोनी और बैठ जाओ। अगर काईं फेरा पटक रहे तो के? बहन भाई छे, फेरा पड़ता के, चांटा दूंगा मार खेंचर। दोनी बहन भाई छे। अच्छा, बहन भाई। तू क्या चाहती है कि तेरे बाप का घर बिगड़े? नहीं। तू क्या चाहता है कि तेरे बाप का घर बिगड़े? हम्बे। हैं? अरे तू मेरा बेटा है, कसाई है मेरा, ये तो बता दे। मैं तो न्यूं चाहूँ सूं ताऊ को घर बस ज्या, देवा रो। सुन, मेरी एक इच्छा है। हाँ, बोल बोल। मैं तीसरी मम्मी चाहता हूँ। अच्छा, दो के अलावा तीसरी? तीसरी नहीं। अरे दूसरी कुण सी है? मैं धाप लियो। दूसरी वा। कौन सी? अरे तेरी मम्मी को तो मत कह, वासु दो ये की है, दो दो बे मत कह, मरवाओगे के तुम? हाँ, तो एक और कर ले, चुप ही चुप काम ना। ना। बुलवा ले, बुलवा ले। आजा। नहीं आऊंगी। नहीं आएगी? मेरी बात सुणो। बेटा रो ले थोड़ी, रो ले, रो ले। मम्मी आ जा। ऐसे रोती है के? रोणा भी नहीं सिखाया घर वालों ने। अजी मेरी बात। नहीं पड़े। हाँ? ऐसा काम ही नहीं पड़ा। तो आज पड़ गयो ना, अंदर से फीलिंग कर, अंदर से फीलिंग। मम्मी। अंदर वाली फीलिंग ला बेटा। हाँ, रो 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 रो। तू भी रो रे, सेठिया। थम भी आ जाओ एठी, छोराओ। मैं समझ गो। आंखों का ही गोल पकड़े, मुंह रो, रो, बाहर लुगाई रे। मेरी बात सुनो। रो, बाहर लुगाई। अरे सुन तो लियो। रो, सुनो। रो, इधर रो, पड़ो रे। अरे म्हारो घर पकड़ री, तू खड़ी खड़ी दांत काढ़ री है। सुनो, मैं आ जाऊंगी, रुको। शांति रखो। पहले थाकी पागड़ी म्हारा पगान में पटको, जद आऊंगी। पटको। भाई, पागड़ी। एक बार पटकी जी, अब ना पटकूं। अबार तो पटकणी पड़ैगी। एक बार पागड़ी पटकी जी, दो दो रिजल्टा का सामना, अब ना पटकूं। मैं आऊं कोनी फेर। पटक देंगे। पटक दे। तू ही पटक दे अंदर का, पटक दे। आजा। नहीं आऊं। नीचे। अरे, सो गया, ये रे। खड़ा हो जाओ तो नहीं बात। एक बात बताओ रे। हाँ। अगर मम्मी आगी तो काई करनो? तू तेरो विचार प्रकट कर, तू तेरो कर। पहला तो बांध के काटिए ताकि फेर ना जाओ यो। क्या बांधूं? बांध के। हाँ, हाँ, हाँ। सोट मारिए, जचा के खिंचाई करिए। ओए, सोट। आगी। हैं? देख ले, सोट के डरता है। पागड़ी पटक दी। कौन ने? अतरा सारान के सामने एक मोट्यार की पागड़ी मेरा पगां में। ना, कोनी पटकी भाई, वो अरे, मैं देख के आई हूँ, पागड़ी पटकी ना। हाँ। पागड़ी पटकी है, जब मैं वहां से हिली हूँ। क्या बोला? पागड़ी पटकी है। मैंने पटकी, हाँ। हट कुरान की बंडी, मैं आज के बाद इस घर में नहीं रहूंगा। नहीं रहोगे? अरे, तुमने इस मोट्यार की इज्जत को माटी में घुसा दिया अंदर के मायने। ए, शर्म नहीं आती है? काई की? मोट्यार की पागड़ी को तेरे पाँव में पटका दियो। वो तो बात तो पटती ही आई छे। अरे, कोई सूखो सो कोठी बता दो रे, मरूंगो रे। ओए, ओए। कहाँ जा रहा? अरे, तेल की पटरी के नीचे घुसूंगा रे। कुण की पटरी के नीचे? ट्रेन की पटरी के नीचे। तेल की के ट्रेन की? भाई, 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 चक चक चक। अच्छा, ट्रेन। ट्रेन की पटरी में जार काई करेगा? ओ, काई कर रहा छो? मैं के तो ऊपर आऊं, नहीं नीचे और घुसर निकलूंगा। अरे, तो अठी ओर जाओ। कठी ओर? अठी ओर गेले गेले। अठी गौशाला में कोनी घुसूं, तो सांड शाला में रहूंगो। तो फिर अठी ओर जाओ। ना, मैं तो घुस लियो, अड़े तक मेरी बात सुनो। हाँ। आ जाओ। ना आऊं। कत्ते को ना? नहीं आऊंगा। जाओगा? I am Rosing. ये बताओ, जार काई करेगा? हैं? जार काई करेगा? ए, वो तो मत करे गौशाला का। हाँ, बोल। जार करेगा काई? सन्यासी बणूंगा। सन्यासी बनेगा? महाराज बणूंगा। फिर? महात्मा बणूंगा। फिर? आसाराम जी की खाली गद्दी पे बैठूंगा। पर मैं नहीं आऊंगा। आ जाओ। नहीं आऊंगा। जाओगा? जाऊं। ठान ली? ठान ली। जाओ। हैं? जाओ। हैं? अरे जाओ। अरे एक बार, एक बार बुला। कतई कोनी बुलाऊं। मैं भी तो तने कियो सो तीन चार बार। मैं तो अतरा साक भी कोनी बुलाऊं। ससुरे थे ही बुला लियो। नहीं, छोरा छोरी मेरे कने खूब बढ़िया। मैं जान को। काई? अती सी दूरी न जाऊं। क्यों कोनी जावे? मैं समझ गो, जाणे बेटो या तो चालियो। हाँ। अरे पाछे तू। और? अरे ये सारा। काई? मैं समझ गो, जाणे बेटो यो तो चालियो। हाँ। अरे पाछे तू। अरे यो ताऊ। काई? दोनी मिलर। के वो काई चाह रिया छो? मन्नै ध्यान छे, थे दोनी गड़बड़ करेगा। काई की गड़बड़ी? वो म्हारा खेत पे। हाँ। ते तो बड़ो बाजरो। कती तो? ते तो। अच्छा। ते तो। और? जी मैं तो रियो दोनी। तरीका सूं बात करो। ना जाऊं। क्यों? मैंने जाने, दोनी दो गुरु मिलर म्हारा खेत में बाजरा में भैंसा चरा दिया, मैं बिल्कुल नहीं जाऊंगा। मतलब, भैंसां के लिए आए थे? मन तो आणो तो, मन तो बानो लेणो तो, मैं तन छोड़र जा ही नहीं सकता। अब एक बात सुन ले। एक बार जयकारो लगवा दे तेरा डिपार्टमेंट सूं। हाँ, मैं तो तैयार छा। अगर इस लड़ाई में तेरी गलती होई, तो मेरा डिपार्टमेंट की आवाज बहुत जोरदार आएगी, और अगर म्हारी गलती होई, तो थारा डिपार्टमेंट की आओगी। थाकी छे गलती तो। लगवा दे, लगवा। मेरी झांसी की राणियो, महाराणियो, पटराणियो, अपणी अपणी तलवारां काढ़ लियो हाथ। और आवाज भी इतनी जोर से, जो भी जगदम्बा मैया को मानती हो। ए, माता बहना हो। काई? ए, खुद की तलवार काढ़जो, थाने कहीं से कोई दूसरी की मत काढ़ दीजो। थाने तो यो होश रहे छे, खुद का कुचर चाल पकड़ छे अर बगल में बैठी का कुचर पकड़ छे। यो थाने रे तो होगो ध्यान। मोट्यारां तो पूरे ध्यान रहे से। काढ़ो। बोलिए जगदम्बा मैया की। देखो। वाह, बस। अरे कतरो खतरनाक जयकारो छे। दुनिया में सबसे बड़ी चीज क्या होती है धरती पे? पृथ्वी पे सबसे बड़ी चीज किसको मानते हैं अपन? काई काई छे सबसे बड़ी चीज? अरे बताओ रे, आपने देखते हैं, आपां नजरां में देखां छां, सबसे बड़ो काई दिखे छे दुनिया में, अपन चारों मेर देखां। चलो, चलो, ऐसे पूछ ले कोई के, देखो। अरे पर्वत, पहाड़ दिखता है ना, और पहाड़ों का भी सिंह, यानी कि पहाड़ सिंह, यानी कि पहाड़ों का राजा, जिनका नाम है बाबा पहाड़ सिंह, एक बार उनके लिए दोनों हाथ उठा लीजिए। बिल्कुल, एक भी मर्द का हाथ नीचे नहीं रहना चाहिए बाबा के लिए। और जितनी आवाज हो आपकी हलक के अंदर, उससे भी कई डबल आवाज बना के निकालने की कोशिश करना, और मुझे ये एहसास हो जाए कि वाकई यहाँ पर मर्द बैठे हैं। बोल पहाड़ सिंह बाबा की, बोल भैरू जी महाराज की, बोल बालाजी महाराज की, बोल आसाराम बापू की।